Qoco ashi bushoochi amittine malletoone. Qoco ikke macceechi beemi shafiroon bi gayoon gafoon woochaa ciinona baach archiyoon akkiye. Ebichi andin gooro shoyee yaabi bettaato qoce gattoyich konjoon imona wodde shuuneena'on qoce uumiye toommooch bi gabaati beeto. Halla ebiyeeno qoco uumimmona ibaariyoo ikkonoomi poletikoona gallaa meqeejje irto biishocho wodde heenoon kaachiye. Illa ebi geto qoco uumimmona wodde shaddeyoon ikke kitaamtooch deewon akkiye getone. And wotta shoye daqqoona kottet qoce nalle kechi shuuraaro ebi qocoon uumiyona gaache yawoche ikkoone i daamu akkeehe. Hach qach Kafa guudo waan ottemmona macco bi qocoon kiinona noonoon uumiye toommochiye bi dane beeto. Kafi qoco bi qoce gibenoommona wodde shuuneena'on qemi qemona tunoo qayiqaata natooch ikke kaalloon gabaati beet shafirechone. Eboshicheno kaaretun shuniyo, halle gaannon quyona oogiyona yeshe beeti deejona biinna yeshita shuune beeti wodde shuuneena'o wodde gaaccimmi yiipheena'one. Kafi guudo indona biyarche beeti diggona tooqi kitaamto tunoyich nabo macco bi qocon oogiyo uumiyona gaache beshi shijiroch beshiye iiqqecho bi tunone geto akkehe. Eboommi wodde qoceeno daggocheno guudon oogiyona yeshe beeti shafiro danehe. Ebichanaach no qanna'ona Kafi guudochi guudon deejjo weye oogiyona arche beet kitaamitina'o gette beetina'o daggooche Shiishon dee dubbiyochi ittoshin yechi qaxirona arooche no wotta aggaari xuggoch dane beet Ajji guudon ittoyich archi yemmo noone. Qoce moyo tiimmona shiijjuwani indeeti yiisho aalloone tookki tunebon. Shiisho Indeena are guude dubbiyeena'o halla ebiyeno Kafi guude daqqoona Ajja guudo gata waayo dallaawo toonone. Ajja guudo dane beeto Shiisho Inde, Inde katame Shiishi Inde 7 kilometiron okkiini. Ibixaa'ooch shagoch Kafi qoce goddemmeena'on tuno qayiqaata qorqoron bishasheti Kafechochi qoce gayo gafoona borton ciinni worgane beeniye. Eb gafeena'oy ibirochina qaye wottechina'och weye turistena'on ceegoch gofetina wani baari diqqi ikke gochi qeechochi beemoch qannetina'o toonone boono shaahi beeto. Kaameeroche kindoona qanniti macoch keechaashet yoona qannina yocha beeton ciinni macece be qaxiro ibirocha Kafechochi amittino amsha hogata goomo mayimmo toonone and Ajja guudoch tuppiton. Ajja guudo indoona andin gooroch shoye daqqoona kotteti qoceena leegechi yawon genje gooron shuunona archet guudone. Ekeb guudun yaabibe yagitina uchi kiinona koton. Ebiyeno eboommi ooge shigechona gaacech Ajja guudo goto ama getoche waato tunehe. Qoce gibenen heno oogerano gibra Maariyami diirona kotona dabbimmo nitone. Taaso damba bi mitiri gogga gabino tuneba. Taaso damba no bande gogga gabino tuneba. Bi naayochi gabino tuneba. Bi macochi gabino tuneba. Bi yechi beeti bi guye beeti bi uyechochi gabino tuneba. Bi gote beeti no imma beeti no amma beeti taaso gabinoona daneba. Gonde gisbeto giddaya, koy ginecho giddaya, kaaji ginecho giddaya, no taaso goyaa maayo imide geechiba, hajja gijjo imide geechiba, shiyaabu so weti ide geechiba. Inanaach baare beeti baaroona, andana diiro beeti diiro, taasochi damba madiregoch, dubbiyoch, zoonoch, killiloch, bedire diiro, hindire diiro, amire taase madiregoch, kose beetoch bula diiro tuneba. Wa'i hinich, wa'i ebin nooni qaraxiqqi, no ciinniqqi, nooni no gaabchiqqi, gaano baahino archiwoch waasi ittoshin, Yerto idimo qoyeba. Beere andola yalalim natoba, gutte natoba, baaren baaroch waare ittoshin, onarane mulerti tuneba. Yerto busho wuxaaya, Yerto meche wuxaaya, Yerto bemo shapeyaaya, taato magega wojjon dalebot, gubbi wottayot, ginnayot, dihayot, wotta bini baari beeti macco, bo dirito wona, bo dire mallona, hanachin waati geeno busho, shawoche goyno maayo bidare motine be, yendire tukkoche yon bidare motine be, yebbere harishoona bi geecemmo shirebe. Ajja guudi qoce nalle shafiro weye deejjoch barbare kitaamtooche boono qoce gibenoommona oogi beet oogo giisho maache anaamo ubbiyoona aroochi danete. Ebiyeno aggaare xugge giye dubbiyeena'oche kitaamteena'oche ataalleetina'o hin baaroon qeechoch daneteete. Eboshichino Kafi Televizhino beshbeshe eb shafiroochi danetina'on noo tuneba ciinnim kutina'on yibbaatiito tunemmona macce daggoch halle beeti irtoon biishoch Ajja guudo ooge toommon gaacci beeti qocoone immona wochoon immiteete. Ajjiinta woddiqqata gallataa beeti mooyo, koota kissoona, koota mooyoona, ashi taariko duubiyoona, ashi hilluulloon dakkamiyoona, kootoona hammee be kejja miixoo miixiqqi hammee beeti mooyoon xiishiiqqi hinuro gaayaanoone, hinuro salaamoone iqqina, ashombo xiishiiqqi, Salaama shombo xiishiiqqi daachiyoona, ikkinoon woddiiqqa gaawichi gallata ogeton. Oogichi gallati. Gaawa kabbareeti baahile booto. Gaawa kabbareeti beemoone geton. Nalle shuuno wodde bootooche waa beeti aageton beshe waa beeti asheno beeteete. Maasirejja aallo, aalle beet mooyina'och. Hiishooma maasirejja aallo daammiqqi ane beet mooyoch. Miixoo aallemmona illa hini miixootu niqqi waaqqi hiniicha beeti daanyena'ona daanya eqqina. Miixoo aallet mooyon miixoona bi miixoo ohe mooyon bi ammanemmoch hin baaroona. Hini beet baahiloona wogere nagereye bi ammanire bi qoccemmoch tuniitena wodde asheena'o gaacheqqi boonoshi beemona wotta qexxaayoocho, qexxaayoochona ebare shiijjero beshere ebaye gaawe mooyo gaawuchire bi shuunemmochiye noochi taachi xireto ta wolleta shalligaa bito ebichiye. Oogeti shuunoone bi shuune beeto. Kaareto waa hiniichanan bi shunaa beeto, irteeto waa hiniichanan bi biichii beeto, du'eto marajo aallo marajo hiniichene bi ranaa beeto, gaayoone gete waato cawootuni hammii beetone, nuxoo taane waato yeelli hammii beetone, bi hayiloon oogo gabinoona gallate qibbi beet qoodooch, andulla gallato daakkoochi no waato no getone. Cee baaroon ceennimmona oogetoommon noon gallatiimmone. Wotta gallato no beddaa beeto hini faartisi goona gaawucha ta gallati yaano beshiyaachemmo, hinichi taatooni irtii beeti asheena'o hammi dambaqachi boono hamaachemmi hinnooni desha boyee wochoona. Ashimeche toommooch hammemmi maneena'o tone taana ebi kootti hammi beetina'o kootoona boono hamaachemmoch, hinicha baahiloona ammani'iina boono beet mooyina'on beetina'one. Biye'i saqaye'i aakimooch hama wamit mooyina'o baahiloona waa inoche ne baahiloon ne wotte gaata. Ne baahile, ne qocooch ne tachi gaata. Wodemmo neene gaayoche ne wohi gaata. Ashimeche toomooche ne wohi gaata. Wodde wodo beetone, gaanno beetone immona ebi gaannoon de'ii beetina'ochi qoce baaro ajja guudo gettehe. Ajja guudona hallo dubbiye daqqoona dane beeti emoommi gaacci miipheena'on umiyoon beqqemmona shuuneetona shuuniya bede moochen otoommocho shalligoon nooch gooditina'o umeeteete. Bixxi jammari, teeppe jammari, waa beeti, dani beeti, biyeto wodemmoch, atta libiyoon wodii beeti, no qoce baaro tunemmona gomma litti no beete. Gommoch amoo noo qaawehe, qoce baaro waanne gabazeeno qachi fersentoon bo akkimmona qatol maccon ibaari iina gommi kichiyoch taatoon echaa beeto noone. Taato wotta no degoo tuneye, ebare mooyina'on irtii beeti, wodde mooyina'on wotta taatoon bo hin baahilo deggi beet qoodooch, wotta baahiloona taatoona dege beet qoodooch, gommo gaawucha no katin gooro biqechemmo gaawa getochiye, wodde meet gommina'one, buta daammi beetone, geesha daammi beetone, saayilem daammi beetone, gommina'o xuggoona xuggoonon dani beet gommina'o gaawuchena galle ibo noommo gaata, no degeetena, ta maccono tawo degena, ta macco mage kech bedde woxxon ta kichiitena. Wotta baahile doono mage kicha bedde mooyinoon tookki bo kichiitena taato deggi'ina ebari gommo katin gooroon noo biqechimmo gaata, gaamo woyemmo ne beetone ta mage beeto. Udo geto, meeti nato tuniyaano, meeti yebeenona, addem goorooch, meeti macce kuxoch gaaco immi be. Ibere miixo miixe be, ibere nallo nalle be. Nalle kexoch hamaano woy poolisoch asho taggeqi hammi yulliyaano, miixe muccon irtee beetina'on. Miixaalli mooyona aanniqqi biichiqqi kaaretina'on shuni beeti. Qoce xaa'o bi tunoona. Kenoona mechona shuni beeto bi tunoona. Giyoona giyoona kaareton shuni beeto bi tunoona. Nookketon aanni beeto bi tunoona. Gaacheqqi bokkeqqi miixaalloch irteetina'on. Miixee kichoona shuniyo halli beeti shune goroone, ebi shune goro natooch ikke kaallo bi baari beeti nabo, ebi mookki hammiqqi birto biichetina'o, bii hammiqqi birton bi biyooche woditina'o. Wotta hiniche boono waane ixaano raammiqqi, boono waane atto raammiqqi woditina'o, tuneba, daammi shuune danetina'o, natoocheeniye. Ibbateqqi boono shimmi beeto. Ebichiye meeti macce kuxo oodeetoocha qeecinnona, ii agench bi baare beeto nati natoona. Cinnim kuxona, dubbiye qoce turizime koore kexomona, namma be shuraro beete. Ebi getomone, hinicha daanye beet daanyena'o, dubbiye nalle kexona, higgo weena sheerot nere, yigbaanyona shaarayeetaano, kashire bi hammemmoch, dubbiye qoce turizime koore kexo, dubbiye nalle kexon tokki, guude nalle kexon tokkina, bi kottit mooyo beeto no getone. Ebi notta, gamichoich no koore kexomona, qiyon darajjahona, barbare qixxa qixo kichona, mazagibton tachi dejona, qiyena darajja bonqu yegata, ebare gaawe yawotnet kafetina'ochi danyitine shuraro ummi beemi gaata, macco weder toche kechiye, gallame qejjerto beetaache, taato daanye bi qejji beetana wotta, kaamona daanyinooche, taaton aggajo weena, deggechot na yebeet gaboyechena, sheerona, shaarayitaano weena, yigbaanyona shaarayitaanon, sheerona bi kachemmoch, iwiqinno biranoommoch, no koore kalano godda beeti, qiicco beetone, ebi shalligoone, taachi beeto, Ebi biichee tiimmona, hinich beeti, baribare kuxinoo beetina'on, baribare kuxina'o tuna gaatolla, boono heenoo kechii beena deggii boono yagitinnoo beete, tuna balli andoo tuna gaatoona, no kooree kexoo kettuniyan beetana, ciinnii yoo kuxina'o hin xaa'ooch danetina'o, ebare qocee daanyitinon, boono qoonee heenoo keyoona, dego Boongee uumii yami gaata, macco woddeetooche kechiye. Ke yaroochoo toono. Ebi baarooch, meeti kitaamitooche macco waa beetone getone. Meeti kitaamitooche, Kafi guudoo beeti meeti kitaamitooche beshee Oromiyooche no tuna gaata. Shekke no tuna gaata, ebi baarooch, yeshooch waa beeti maccena'o woddena'one getone. And ebin wotta, dubbee taatoochoo mooyo no qaawa beeto. Ebin gaawuchi archiyoona, kubbo quyoona archiitoone ebi aaf. Kubbo aabchi quyee bee bi shakkiitooch, archeeti mooyina'o beetina'one getone. Dubbiyoona, guudoona archeeti mooyina'o beeteete. And boono shiinoo wottana wonde kuppiire, beshiyoo qaawii, barooch, beshiyooch, lanno shuun bedeena'on, qoco turizimoon tokka yeshiitoone getone. Kiinoo aabchi quyee, aabchi shiijero beshe, aabchi deshe boono shuune mooyi beeton, qoco turizimo boonoshin tokki wodde meeti mooyina'on yibbaate beetone getone. Amooch, ebi qocoo kuppheeresh, dicii beesh, shaddee beesh, bi ammemmooch, maccooch wotta bi immii beeti gaacoochi amoone getone. Maccooch gaacoo immii beeti mooto netooch, ebi maccooch gaacoo immii beeto. Macco natooch shuunee shuunoon bi qoppee beeto. Shuunee shuunoon bi waayee beeto. Biinna biinna yeshee beeto. Baribaro ikkittinoon deebii beeti moone getone. Ikkittinoon deebii beeto. Maccooch ikkittinoon deebiye geto. Shuunoon deebiye geto. And no shaweechoo tuna ga qaawo beeto. Ikkittinoon deeboone getone. Ashich macco hinich yaroo bariita waa beeto aalloone getone. Macco aabi olla ebich waa ebi barii beeto ikkittino yeshoone getone. Yeshoone getone. Yeshoo geto wotta amoone dicooch uumiyooch gaamoone getone. Asho ikkoo bi yesha gaata uumiyoon gaawuchi shuunehe getone. Shalligoona gaawuchi kechiye getone. Ikkoo bi yesha gaata doyo doyecho gaawuchi doyiye getone. Gochii beeto gaawuchi gochiye getone. And eboom mooyina'o beetooch eboom kiineena'o kupphee hami gaata macco biinna biinna oogeehe getone. Baka and ebin no gamichiiresh no guudo no tuna gaata no archiiti inde inde mooyina'o beeteete. And ebin no gaachi gamichiiresh, shuun bede mooyina'on. Barooch shaahanoo bi tunemmooch yawo dego bee shuunemmo ne beeti shalligoone dubbiyooch beeto. Eboomi qoceenoon shafiroona gaachoo qajjiti kitaamitoona macceetoommooch diggittinoona shaahee irtoo bekkee beebaate. Tunebaani keejjemiixo aalleta hilloo balloo dooggiti mooshoon wogii nagarii kichii beeti ebajja guudoommi qocoon uumiyo yaacha geteemmo toonoone. And wotta taatoo indoona daagga kotte qocee nallee shafiroona yeshiyoonoo qoyitoon immetina'o beeteete. Wono xuu'ocheena miixoona daggaane mooyon Kafechi daanyitine yawoona biichee beeti aadoone woyena xaa'oone getone Booto. Ebare xaa'ooch meeti gaacoo ichee bee nattito tunummona bi kotte qiinooche taatoona uqinno bichetana gaacoon bi yagit goorojja mariqina nati natoona oogee beetone getone. Bi oogee mana wotta natooch beddaana baribare guudooche. Ebo mo no wotta noochi Kafe guudooche. Wodde dubbeena'o miixaalloon xukkee ichee asheena'o haqqittinoona woyeena taatoona daanyeetana, and bedda uummiibe ebich bedditi qocee xaa'oone getone. Ajje guudoo meeti gooroon yawo qocee nallee kexoo tunee bee yagitoone. Ebi qocee nallee kexoo noomona and no taatoo qaawee beeti mooyina'o asho macco bi irtoon bi kitaamitooch bi biichemmooch yawo taatoo bi koonjii beeti mooyina'o beeteete. Ebi taatoo and bi koonjiiton yawo ajje guudoo shiichi shuunee bi beeti shuuneena'o tonetooch and no nallee kexoona tookii degeeresh. Ebare qocoona asho macco bi irtoon desha bi biichemmooch qocee nallee kexoon bi gaachemmooch. Shuunoo biishiire bi shaa yaachemmooch bi kitaamitoo beeti mooyina'on. Meeti mooyina'on. Miixaallo aallee beeti wodde mooyina'o beeteete. Miixaallo nokkee beeti mooyina'o beeteete. Nokkee beeti mooyina'on yawo meeti gooroon. Yawo genje gooroon, najje guudoona tookkeeshi beeti mooyo, biichii bee boono waa beeti mooyina'o beeteete. Lan ebin yawo qocoona turizimoona yeshii, taatoo yawo koteti sheeroon dabboona, bi immii beeti meeti deggeena'o beeteete getone. Ebi wotta shuunee shuuneena'o, and hanaach no ciinnemmona, nati raggooch amo gaawe shuunoo, amoone shuuneeto beeto biichee beeti mooyina'o tunoon. And hanaach, waa beeti mooyo amoone, natooch amoone gaawe mooyina'o shuuneeto. Ibeeton, and ciinooch, baribare kitaamitoocheenoo meeti macco waatone getone. Ebi amo shuuneete, ame gaawe mooyina'o beeteete, gubbich kupphe bede mooyina'on, taat bede mooyina'on, ebi waa bee macco ikkooch yibbaate, ebi shuunee beeti mooyina'o beeteete. Ebi mach inditinoona, yawo ajje guudon tokkeeshe beenna'o, kubbon quyee yawone ikko. Kubbo dappiyache mooch, aalleyache mooch, kubbon quyo macco, kitaame toobe macco, bi kitaamitooch beet kubbon quyo gaawe getone, quyo geto wottamone, kubbo ashi kashooch gaamotuno, amiyo, aabo. Tatoona bi dihemmoch, nooch dego immi beeto, kubbone geton. Ebin no ciinnemmona, bariti kaattoona, and tune yam beeta, genje gooron. Genje gooroche kotti, genje gooro. Kiino bekki beeto, genje gooroche kotti, ebi ajje guudo, kiinoona, ebi kubbon quye bee bi shakkit mooyina'o beetete, ando bi quye beet kubbo, hinno beetocha bekke beet kubbena'o beetete geton. Keyooch beddaqqa, shacaqqa, hammayitin toophiqqi, kaareqqi, deebi, tachiqqi, gondetin, kaareto, gondeto beegaata, bi genon toophiqqina, bi mechen shuuniqqina, siraatoona, shaco beddetin wochi kexo gijji beete. Gaaji irite iwaato, gaayo hinicha biicheqqi, iriteqqi, hammi beeti. Biyato waa ina, boono diiroona, boono attoona, wodi beeto beeti. Baahilo getena, danam baahilo ceekkiyaache, ceekke qaarchet baarone geton. Wota no and irite ano gonda gaa waa ana tani ocho ano waa gaata, hana hamire bi diggo tuna be ittoshi de'o tuna beki, diiri boono immito nooch gijjon. Nooch baahilo arichet baahilone getone. Ebichi qocoona, ebina no hach no, no kabbari ano baaron no waato geton. Ikkitino qaawihe geton. Macco barbaritino qaawiyaache geton. Yaroona barbaritino qaawiyaache. Noonoona barbaritino qaawiyaache. No shawecho tune gaata, no Kafecho tune gaata. Ikkitinona beemo, ikkitinona shuuno. No shuune gaata baat no shaddiyemmo. Kuppha'a no shuuno qaay gaata shaddiyaacho. Ebich ikkitino, ebich ikkotta'a, kice'a. Ebin no baara beetomon. Shuunocho ebich likkoona ikkitinona shuune, girooche keyooch gii beet qiiccon gaawuchi shuuno qaawi geton. Baqa girooche keyooch. Amone qaawemmo and bi kiceti macco beetone. Ikkitinoona taato getti beeton waaye. Uumiyooch gimo, bi shaddemmooch gimo. Doyecho, bicho, bi shemme bedon shemmo. Gochi beeto, bi gochi bedon gaawuchi goyo. Giixe beeto, bi giixon gaawuchi giixo. Ebich ikonomina, dicoona, shaddoonon deewo no qaay gaata iritoone geton. Ubbino tato hakkiyaanon. Ikko gettemmo, ikonomi dicone geton. Gaanno. Gaanno mo qaay gaata, no ciini gaata. Aabiyo, aabiyo tune gaata, gaanno aalle gaata, tatiyachemmo. Ebich gaawuchi illande bi kocoon, no dubbiyooch bulla, Kafe Televizhiinoo ciinni beeto tune gaata, no ichaa beet uumena'on gaawuchi, uumi shaddo deebo qaawihe, ebina yeshi no Kafin gaawuchi ceekkeyo qaawihe, arooche beshe no dubbiyon gaawuchi ceekkeyo qaawihe. Silezi shaddo weemmo, echa kice'a, no baaritomon, kice'a, no maatomon, kice'a, no uchetomon, eboomo wotta shuunooch, yeshe itimmo qaawi beete, wochon. Beshiyooch qaawa ane galleto. Yerno wori doti dewo hallibe. Gonde gison wokkibe. Gonde koyecho wokkibe. Kochi mon wokkiduwe. Tipi mon wokkiduwe. Dadi mon wokkiduwe. No bidalo no giye mo debe. Simaji la do yer bidi di wonno besibe. Bijo wo gabine. Eji jo wone je kebe. Eji jo wone je kebe. Mai jo wone je kebe. Mallo gonde ya. Ukiyo mallo gondaye. Sigo gondaye. Bulla mi de si jonde si jindi. Kade mo gamino ge mande bozunaya. Ebda diri diro yeldo ki gabbali ba. No aade dabbachina'ot. Qoce gaaco meetone. Ebo shicheno ikko tookito dabbiti macce daggooch hallee beeti iriton biichiyamone. Ebo shicheno ajja guudo ikkone. No qocoon uumiibon, heetebon, oogiibon, shiijjerochoo beshiibon, diggoona. Gelesho, abo manene hayo. Kenoni gedache geleshi. Kenoni gedache geleshi. Kenoni shumie geleshi. Ketochi gechie.